Ginaumpisahan run ang dyang bag-o nga istruktura sa banwa kang San Remigio. Pagahimuon dya bilang crisis center for women and children. Tiniran dya kang mga kabataan nga ginamaltrato ukon binay-an kanang mga ginikanan. Amo man ang mga kababainhan ukon sa mga asawa nga ginasakit kang andang bana. Natigayon ang dyang pagbinuligay kang DSWD, Local Government Unit kang San Remigio, sa pagpamuno ni Mayor Glenn Cabigunda. Suno kay Mayor Cabigunda, nagabalor ang dyang proyekto kang kapin 1.5 milyones pesos. Duro ang proyekto lagi nga gina-implement namun dya sa San Remigio. Sara dyan kara, nagapatindug kami crisis center, halin sa amun BUB fund, halin sa DSWD, ra para ra sa mga abused children, kag sa mga abused nga mga asawa kag mga kababainhan natun. Ongoing amun project dyan ra in the amount of 1.5 million. Dyan kara nga center, magamit ria ka mga may problema sa panghunahuna nga mga kabugtuan natun, mga asawa nga mga abused or ginasakit ka andang bana, kag amo man mga kabataan. Magamit ria. Ginplano namun ra sa LPRAT, local, ano ra, poverty, no? Kag naka-come up kami ka desisyon together with the barangay captains nga mapatindug kami ka amo ra nga building. Kag ra imaw man ra ka amun mga DSWD worker rugya sa San Remigio. Para sa Ko Patrol, Peter Salivar.